Tebes, glória, glória, fó ba Jesus, Jesus. Obrigadu, Jesus. Ami agradese Ita-Boot nia di'ak, Ita-Boot nia prezensa iha dadeer-saan. Ami-nia fuan, ami-nia moris tomak hakarak oferese ba Ita-Boot. Hakarak entrega ba Ita-Boot. Na'i Maromak, ami mai iha Ita-Boot nia prezensa, la'ós ho tujuan seluk. Hodi mai, hodi fó glória, hodi fó hahi'i, hodi gaba Ita-Boot nia naran. Liuhusi hananu, liuhusi louvor, adorasaun. No to'o ona momentu, ami hakarak aprende Ita-Boot nia liafuan. Ko'alia ho ami iha dadeer-saan ida-ne'e, Na'i Maromak. Mezmu todan, halo ami-nia fuan laran, iha rai-kan hodi bele simu Ita-Boot nia liafuan. Tanba Ita-Boot nia liafuan maka Ita-Boot rasik, Ita-Boot maka sei marka prezensa iha dadeer-saan ida-ne'e, Na'i Maromak. Ami halo orasaun hodi prontu rona Ita-Boot nia liafuan. Ami halo orasaun hodi Na'i Jesus Kristus nia naran. Amen. Irmaun doben sira, paz do Senhor. Shalom. Ha'u hakarak hato'o bondia mós ba maluk sira ne'ebé ke asiste liuhusi kanál Rádio Voz nian. Iha dadeer-saan ida-ne'e, bondia ba imi ne'ebé ke iha uma, imi ne'ebé ke moras la konsege bá igreja. Dadeer-saan ida-ne'e ami hakarak hato'o bondia. Irmaun doben sira bele hamriik nafatin. No mós ami hakarak hato'o bondia, pás Na'i Maromak nian, ami-nia maluk sira ne'ebé ke iha rai-li'ur, ne'ebé ke asiste liuhusi live streaming Facebook Igreja Visão Cristã nian. Mai ita loke hamutuk Maromak nia liafuan, iha Ibrani pasal 10 ayat 25. Ibrani pasal 10 ayat 25. Depois ita lee hotu mak ita bele tuur. Ho lian Tetun, depois ita ho lian bahasa Indonesia, ita sei lee hamutuk. Hetan ona, Ibrani, Ebreu, kapítulu 10, versu 25. Hetan ona, ita bele hamutuk iha ne'ebá. Ida, rua, tolu. Keta haluha atu halibur hamutuk, hanesan ema balu toman ona. Maibé fó korajen ba malu, no halo liután, tanba ita haree katak loron ne'e besik ona. Ho lian bahasa Indonesia, ema ne'ebé ke ho lian bahasa Indonesia ita lee hamutuk. Satu, dua, tiga. Janganlah kita menjauhkan diri dari pertemuan-pertemuan ibadah kita, seperti dibiasakan oleh beberapa orang. Tetapi, marilah kita saling menasihati dan semakin giat melakukannya menjelang hari Tuhan yang mendekat. Bele tuur, irmaun doben sira. Ohin ha'u haksolok, ha'u bele haree irmaun doben sira mai iha ne'e nakonu. Ha'u agradese ba Maromak nia atan Pastór Elinai, ne'ebé ke fó oportunidade mai ha'u. Ha'u hanoin hetan iha momentu ikus ha'u sharing, karik balu haluha, balu hanoin hetan ha'u fó pulsa 5 dolar. Balu haluha ne'e? Estafeta, evanjelizasaun, ita estafeta ba ema seluk. Oke? Ha'u só fó hanoin de'it ba irmaun doben sira. Ha'u hakarak fó benvindu, ohin ita-nia maluk sira ne'ebé ke fó benvindu seidauk temi klaru tanba sira lakohi hamriik. Maromak nia atan evanjelizasaun iha dalan, Pastór Jacinto Sila ho nia família ne'ebé mai iha ne'ebá. Benvindu, irmaun, ho ita-nia família. Ohin karik orsida maka ita kongrega iha ne'ebá, mais dadeer-saan imi livre, ita bele hamutuk iha ne'e. Ami benvindu ba ita, no ita-nia família. No maluk sira ne'ebé ke la konsege ohin hamriik bele, ami hakarak hato'o bondia, benvindu iha Na'i Maromak nia prezensa. No ema ne'ebé ke kleur liu, la mai foin ohin loron mai, ha'u la temi nia naran, ha'u la temi sira-nia naran, ha'u hakarak benvindu iha Na'i Maromak nia prezensa. Tujuan ita mai tanba la'ós ema seluk, ita mai tanba Na'i Maromak. Ya, amen. Tan ne'e ita labele hadook ita-nia an husi pertemuan-pertemuan ibadah. Hanesan Na'i Maromak nia liafuan ohin ita lee, keta haluha atu halibur malu. Ne'e tradusaun Kadi nian, tradusaun ida fali husi Tetun Kulit, se la sala. Nia dehan katak, i mai ita badinas halibur hamutuk ho maluk sarani sira seluk. Badinas. Tanba saida liafuan badinas ne'e mosu? Tanba barak baruk. La iha ábitu ida hodi bele mai. La iha kebiasaan ida hodi bele mai. Tan ne'e, liafuan badinas tenke sai husi eskritór ida-ne'e. Tan ne'e fó hanoin mai iha ita, atu ita tenke habesik malu, halibur malu, sorumutu beibeik. Kultu sorumutu importante tebes ba ita ema kristaun, loos ka lae? Halo? Importante ka la importante? Importante. Sorumutu iha kategoria rua. Irmaun doben sira rona, eh? Sorumutu iha kategoria rua. Ida, sorumutu rutina, rutin. Ha'u la hatene portugés dehan saida. Secara rutin, beibeik, beibeik, halo. Sorumutu ka kultu ka ibadah rutin, biasanya hanesan ohin loron, loron domingu, ne'e rutin, loos ka lae? Kultu kinta, rutin ka lae? Kultu feto, ka falta barak? Nafatin iha, loos ka lae? Kultu joven, pernah la kultu fulan ida? Beibeik, loos ka lae? Ne'e dehan rutina. Kultu iha prizaun, ami rutin bá. Kultu saida tan? Agora atu besik iha kultu família. Kolega balu, família balu, ne'ebé ke fó an, mai kultu família halo rutina bá, iha loron-loron, iha kada domingu ka, kada sábadu ka. Ne'e ita sei biasakan, ka ita tenke hatoman an. No mós kultu rutina, hanesan, ou la'ós kultu, maibé pertemuan-pertemuan ibadah, hanesan. Agora ita igreja implementa ona orasaun, orasaun dadeer, dadeer-saan. Loos ka lae? Iha ne'e sé mak mai beibeik orasaun dadeer? La mai beibeik, mas dala ida rua nia mai. Ema rua, tolu, haat, lima. Ema seluk mai ita halibur hamutuk. Maromak nia liafuan dehan. Jangan, apa namanya, jangan menjauhkan diri dari pertemuan-pertemuan ibadah. Ida-ne'e fó hanoin mai ita katak ita labele hadook ita-nia an husi pertemuan-pertemuan sira-ne'e hotu. Mai beibeik, hadi'a ita-nia vida espirituál. Tanba saida? Tanba loron ne'e besik ona. Iha nia kraik dehan tanba loron ne'e besik ona. Entaun, irmaun doben sira, rutin, ita tenke mai. Segundu kategoria, kultu ka mai sorumutu ne'ebé ke la rutina, maibé ema halo. Maka hanesan saida, kultu saida? Kultu ema nia tinan, ne'e la rutin ida. Dala ruma tinan ida, dala ruma tinan oin mai nia la halo ona. Kultu saida tan? Irmaun doben sira bele ajuda. Kultu ne'ebé, por ezemplu, kultu kazamentu, kultu agradese ita-nia gradua, loos ka lae? Ne'e la'ós rutin, maibé konforme kultu na'in, festa na'in. Mas ita ema barak ladún gosta partisipa iha kultu rutina. Lakohi mai. Lakohi mai. Sira gosta liu maka kultu ida la rutina ne'e. Tanba saida? Tanba saida? Iha ne'ebá rame. Dala ruma kultu mate, iha ne'ebá mós sira bá de'it. La sala. Ita bá, ita bá para hodi hanesan enkoraja ita-nia maluk, matebian ninia família. Ne'e la sala. Mas barak liu ema lakohi mai iha ida kultu rutina ne'e. Sira barak liu gosta kultu ida-ne'e la rutina. Tanba iha ne'ebá sei hananu haksolok livre. Ne'e la sala ida. Mas ita tenke hanoin paling importante liu iha ita-nia moris, maka ita tenke tuir kultu-kultu sira-ne'e. Ha'u ko'alia dadeer-saan ida-ne'e, la'ós katak ha'u tau imi, ita aprende hamutuk. Treina ita-nia an. Tópiku dadeer-saan mak ne'e, treina ita-nia an. Tanba saida ita tenke treina? Tanba ema barak seidauk toman. Hatoman sira-nia an hodi mai. Tanba saida la hatoman sira-nia an? Tanba okupa ho servisu. Tanba kolen. Tanba saida tan? Tanba matan dukur. Tanba saida tan? Tanba ita-nia doben hakarak lori ita ba tasi, ita lakohi mai. Ne'e iha. La iha to? Iha. Ne'e iha. Tanba buat sira-ne'e hotu, tan ne'e ita tenke fó importánsia ba kultu-kultu sira-ne'e. Ka sorumutu sira-ne'e. Ne'e, ha'u uza lian Tetun. Ba sorumutu sira-ne'e. Tanba ita halo ba Na'i Maromak. La'ós halo tanba ita-nia líder haree. Ita-nia líder haree dala ruma. Ne'e ita labele nega. Oh, ohin nia la mai, nia bá ne'ebé? Depois nia mai hamriik iha ne'e, nia sei ko'alia. Joven sira, inan sira, aman sira, imi mai. Ida-ne'e, husi haree ne'e observa, tenke fó korajen ba malu. Maromak nia liafuan dehan katak ita tenke korajen ba malu, lori ita-nia kolega, lori ita-nia família, mai iha Maromak nia uma, hodi adora, hodi hahi'i, hodi prepara ita-nia an, hodi adora Na'i Maromak, tanba ita iha mundu ne'e oras lakleur tan, ita-nia moris ne'e sei remata. Balu remata derrepente, ita la hatene, ohin loron ita hasoru malu, di'ak hela, derrepente ita haree iha Facebook, média sosiál, nia bá ona, ita la hatene. Sé mak iha ne'e hatene nia loron bá ona ba Maromak, sé mak hatene? La iha. Dala ruma ema ne'ebé ke iha ospitál ne'ebá nia koma tiha ona nia hatene, nia família hatene, pasti orsida nia bá ona sá. Pasti aban nia bá ona. Masih belum tentu. Dala ruma fulan ida tan, tinan ida tan. Ba ita ne'ebé ke moris di'ak hela, lai saúde ne'ebé ke di'ak hela. Dala ruma ita bele bá. Atakasaun derrepente, ou buat ruma mosu derrepente, ita bele bá. Tan nune'e, irmaun doben sira, jangan lalaikan pertemuan-pertemuan ibadah. Ne'e penting, penting ba ita ema kristaun. Amen? Ladún amen. Amen, irmaun doben sira? Ne'e pertemuan-pertemuan ibadah itu sangatlah penting. Gasta ita-nia tempu ho Na'i Maromak. Ema barak dehan, ha'u gasta de'it iha uma, ha'u asiste online de'it. Ne'e só ba ema ne'ebé ke moras, labele la'o. Nia bele asiste online. Mas iha ema balu moras, nia hakaas an to'o iha ne'e. Ida-ne'e apresia tebes ema ne'ebé ke iha fuan ne'ebé ba Na'i Maromak. Iha ema balu lakohi mai igreja tanba sira kecewa. Kecewa ho sira-nia líder misalnya. Sira-nia hakarak líder la halo tuir misalnya. Ou líder nia desizaun halo ida-ne'e ita, ha'u lakohi bá, líder nia moris hanesan ne'e, ha'u di'ak liu, ha'u lalika bá. Só hanesan de'it, la hanesan, irmaun doben sira. Ita ema iha falla ida-ida. Mas di'ak liu mak ita bainhira hasoru mutu, ita sei enkoraja malu. Nune'e ita-nia falla bele la'ós falla tan, bele hadi'a didi'ak, neineik-neineik, para ita bele sai ema ida de'it, hodi bele moris hanesan iha Na'i Maromak, hanesan iha adora hanesan, hanesan iha hahi'i hanesan, loron ida ita sei bá lalehan hanesan. La iha ema ida nia tuur iha ne'e nia bá infernu. Iha? La iha. Ema hotu-hotu hakarak bá lalehan hamutuk ho Na'i, loos ka lae? Tidak mungkin pastór ne'e nia hakarak ninia povu ida bá iha ne'ebá, tidak mungkin. Nia hakarak ita hotu-hotu, krente sira hotu, sarani sira hotu, Na'i Maromak nia oan sira hotu, hamutuk ho ninia Na'i, Na'i Maromak, Aman rohan-laek iha lalehan. Aleluia. Irmaun doben sira, mas dala ruma ema balu mai, la fó importánsia, ladún fó importánsia, mai, mas asal-asal mai de'it. Ladún fó importánsia ba soru mutu sira-ne'e. Dala ruma sira anggap baibain de'it, irmaun doben sira, la baibain ida. Ya, ada sesuatu hal yang luar biasa, buat ida ne'ebé ke maravillozu, bainhira ita mai, ita konsentra ita-nia an, ita konsentra ita-nia pikiran ba Na'i Maromak nia liafuan, bá konsentra ita hodi adora Na'i Maromak. Something happen iha ita-nia moris, loron ba loron. Balu la mai tanba, ah, loron ne'e ha'u servisu, ha'u kolen loos. Ha'u lakohi bá ida. To'o domingu, loron Maromak nia, di'ak liu ha'u toba de'it. Iha ema balu hanoin hanesan ne'e. Ha'u kolen demais, maun. Ha'u kolen demais, pastór. Husi segunda to'o sábadu ha'u sibuk demais, husi dadeer to'o kalan. Ha'u-nia isin la aguenta. Maromak husu loron ida de'it, mós ne'e la'ós 24 jam. Oras rua maksimál ita tuur iha Na'i Maromak nia prezensa. Ha'u garante, irmaun doben sira, ita-nia kolen iha loron neen nia laran, ita tuur iha Na'i Maromak nia prezensa oras rua, Maromak sei supply nia forsa ba ita. Maromak sei fó nia forsa mai ita. Tan nune'e, nia sei fó ita forsa hodi ita aguenta iha loron neen tuirmai. Ohin loron, Maromak fó ita forsa hodi nune'e ita bele aguenta loron aban, segunda to'o sábadu ne'e. Irmaun sira, labele haluha ida-ne'e. Mai hodi husu Na'i Maromak nia forsa. Forsa espirituál, no mós forsa ita-nia isin ida-ne'e. Para nune'e ita bele aguenta husi buat aat sira. Iha ema balu, maun, ita nunka moras. Moras ne'e tinan hira maka foin moras, itoan-itoan. Sin, tanba ha'u hatene ha'u-nia Maromak fó ha'u forsa. La fó ha'u ida, naran saida, kelemahan tubuh fisik sehingga ha'u monu iha moras. E ita hotu-hotu bele liu moras. Mas moras beibeik-beibeik mós ne'e la di'ak fali. Ita tenke cek didi'ak, ya. Irmaun doben sira hotu, ita mai iha Na'i Maromak ho soru mutu ne'ebé ke dignu, ya, dignu. Ka fó yang terbaik ba Na'i Maromak. Fó ita-nia oras mai pas. Labele mai maka pas amen ona maka foin mai. Pas ema hakne'ak foin hadeer maka foin tama mai. Para ne'e lalika mai hakne'ak, husik ba sira hakne'ak. Sira hakne'ak maka sira biasa-biasa ne'e, ha'u wow ne'e, ha'u lalika hakne'ak ida. Ha'u hein bainhira oras sira hamriik maka ha'u tama ne'e. Ida-ne'e labele, irmaun doben sira. Latih ita-nia an, treina ita-nia an, hodi ita bele fó yang terbaik ba Na'i Maromak. Amen. Ba Maromak ita tenke fó terbaik. Irmaun doben sira, ita bá servisu, ita bá eskola, ita fó terbaik ka lae? Fó. Imi bá eskola, imi hatais arbiru. Imi bá eskola, imi atrazadu. Imi-nia kepala sekolah, imi-nia mestre sira sei hirus. Bele fó sansaun. Imi bá servisu, imi bá atrazadu. Imi pasti ta'uk, tanba imi-nia patraun sei pasti hirus imi. Bila perlu nia pecat imi, kuandu imi atrazadu beibeik. Imi bá ho hatais arbiru. Lae to, pasti ita hakarak fó yang terbaik ba ita-nia patraun iha mundu, ba ita-nia guru iha eskola. Ita-nia Maromak. Tenke fó di'ak liu. Amen. Tenke fó di'ak liu, irmaun doben sira. Labele mai asal-asalan. Ema balu dehan, mas Maromak haree ha'u-nia fuan. Sin, tebes. Mas ita hakarak tenke fó glória ba Maromak ho ita-nia buat ne'ebé ke ita iha. Amsal pasal 3 ayat 9. Muliakanlah Tuhan dengan apa? Haluha. Ita haree took. Muliakanlah Tuhan dengan kekayaanmu. Ó-nia rikusoin ne'ebé ke iha, hahi'i Na'i Maromak. Irmaun doben sira, ha'u ema la riku ida. Mas ha'u moris ho grasa Na'i Maromak nian. Ha'u moris ho grasa Na'i Maromak nian, irmaun doben sira. Ha'u-nia faru ida-ne'e husi Rote, ha'u bá ema fó gratis de'it. Ha'u-nia kalsa ida-ne'e ha'u bele ko'alia, maibé temi sira-nia naran. Irmá Elizabeth iha kotuk mak fó. Ha'u-nia sapatu ida-ne'e irmaun Rudi iha Austrália mak fó. Ha'u-nia sintu ida-ne'e pastór Elinai mak fó, mas nia haluha karik. Ne'e kleur, tempu kleur, mas ha'u sei uza. Ha'u hakarak fó glória ba Na'i Maromak ho bensaun ne'ebé ke ema fó mai ha'u. Ha'u-nia relójiu ne'e irmã Ria mak fó. Buat hotu-hotu Maromak mak fó. Ha'u labele tau iha ne'ebá, depois ha'u mai ho gembel. Tidak boleh. Berikan yang terbaik untuk Tuhan. Ketika orang lain fó yang terbaik ba ita, ita fó yang terbaik ba Na'i Maromak. Haleluya. Irmaun doben sira hotu ne'ebé ke ha'u hadomi. Fó ita-nia tempu di'ak liu ba Maromak. Fó ita-nia hatais ne'ebé ke di'ak liu ba Maromak. Iha Timor kostume mak ne'e. Foin lalais ha'u haree, ha'u asiste ami-nia tiu ida, nia Maromak bolu. Iha tempu nia moris, nia hatais di'ak, dala ruma ladún di'ak. Mas nia mate, sosa sapatu foun. Sosa kaijaku foun. Tau gravata foun. Buat hotu-hotu foun. La sala ida, mas ita hatais di'ak ne'e para hodi ular sira iha ne'ebá hodi simu. Simu ita. Mas ita hatais di'ak iha Na'i Maromak nia prezensa, ho ita-nia maluk kristaun nia oin, ida-ne'e ita hodi fó glória ba Na'i Maromak. Ha'u fó ezemplu de'it, ema ida mai iha ne'e, nia hatais arbiru, semua mata pasti tertuju pada nia. Dan pasti fó reaksi ne'ebé ke negativu ba ema ida-ne'e. Tan ne'e, Maromak nia oan sira tenke fó yang terbaik. Ha'u konta istória ida, irmaun sira iha Ataúro, sempre bá kultu nia atu saida ka saida nia bá ho kaijaku. Nia bá. Irmaun ida tuur beibeik iha oin, nia tuur iha ne'ebá, iha bainaka ida mai, depois bainaka ida-ne'e dehan katak, dirije kultu, ha'u fó ba irmaun Maromak nia atan bele mai prega. Hai irmaun, ha'u loos Maromak nia atan. Tanba saida? Tanba nia haree husi ema baibain ida-ne'e nia. Entaun, nia hanoin katak Maromak nia atan ida. Baibain loos ema baibain ida. Ema hotu-hotu Maromak nia atan, maibé la hetan tugas hodi hamriik iha ne'e. Tan ne'e fó yang terbaik ba Na'i Maromak. Irmaun doben sira, ha'u sees uitoan husi ne'e, ha'u fila fali. Irmaun doben sira, keta sees ita-nia an husi sorumutu importante sira. Iha rua, sorumutu saida? Rutina, no mós ida ne'ebé ke ladún rutina. Labele biasakan ida la rutina ne'e ita bá rame-rame, ida la rutina ne'e ita iha uma. Ida-ne'e barak, beibeik barak. Ita la haree hetan iha kultu, mas ema ida kazamentu to'o, nia mosu mai. Ita la haree hetan nia mai iha kultu, mas ema ida halo festa ulang tahun, nia mosu iha ne'ebá. Maka razaun ohin, hakarak bá rame, segundu hakarak bá han. Irmaun doben sira, tenke treina ita-nia an. Primeiru Timóteo, kapítulu 4, versíkulus 7, parte B, nia dehan hanesan ne'e: Latihlah dirimu beribadah. Sekali lagi, latihlah dirimu beribadah. Ka maibé fó treinu ba ó-nia an atu moris tuir Na'i Maromak. Moris tuir Na'i Maromak katak ita beribadah iha Na'i Maromak. Moris iha Na'i Maromak. Latih. Bahasa Indonesia dehan latih. Tetun dehan katak treina ita-nia an. Ko'alia ita-nia kolega sorin. Treina sayang, treina. Treina. Treina ita-nia an. Treina ita-nia an. Ko'alia book nia. Treina ita-nia an. Hodi ibadah. Ko'alia ba ita-nia kaben iha ita-nia sorin. Treina ita-nia an. Ko'alia ita-nia amá iha sorin. Treina ita-nia an. Ko'alia ita-nia doben iha sorin. Treina ita-nia an. Hodi fó yang terbaik ba Na'i Maromak. Foin lalais, ha'u haree status Facebook ida husi ema ne'ebé ha'u la koñese. Mas nia dehan hanesan ne'e: Karik ó treina, saida maka ó treina? Se karik oportunidade hodi ó treina, saida maka ó treina? Ha'u hatene nia hanoin ne'e, karik nia treina arte marsiál saida, grupu saida. Loos ka lae? Loos ka lae? Karik oportunidade ó treina, ó treina saida. Grupu ida-ne'e ka, grupu S ka, grupu K ka, grupu saida. Nia tujuan maka ne'e. Mas ita ema kristaun, ita labele mós monu iha lasu. Ita labele dehan katak ha'u hakarak tuir grupu ida-ne'e. Se hakarak treina, karik treina iha ba domingu ita kultu. Treina, karik treina ita-nia an mai igreja, loos ka lae? Tanba treina ita-nia an mai igreja ne'e susar liu para ita sparring iha ne'ebá. Sparring iha liur ne'ebá ita di'ak hela. Ema treina kala treina sparring hatene. Mas mai igreja susar loos. Tan ne'e, irmaun doben sira, Paulus fó hanoin ba Timóteo, latihlah dirimu untuk beribadah. Latihlah dirimu untuk beribadah. Ita tenke treina ita-nia an hodi halo buat ne'ebé ke di'ak ba Na'i Maromak. Mai adora Na'i Maromak. Ha'u hakarak dehan irmaun doben sira, latih ne'e belum tentu ita sempurna. Loos ka lae? Ema ne'ebé ke treina hela nia sempurna ona? Seidauk. Seidauk. Ema atu treina tuir kompetisaun ida, iha ninia treina iha falla ka lae? Falla. Maromak nia atan balu, ha'u, ita hotu-hotu dala ruma ita sei falla, iha bainhira ita mai. Ita falla barak. Mas Maromak hakarak haree ita-nia inisiativa hodi bele mai iha Na'i Maromak. Maromak haree ida-ne'e. No nia sei fó ita sanggup, nia fó ita forsa hodi ita bele to'o tempu ida ita bele hatoman ita-nia an hodi bá iha Na'i Maromak. Mezmu dala ruma ita mai, dala ruma ita kole, mai dala ruma tuur ladún fokus. Ida-ne'e dala ruma ema dehan mai la fokus ne'e nusá, ne'e la di'ak mak ne'e. Mas ita tenke apresia mós katak mezmu hanesan ne'e nia luta hela atu fokus ka la fokus, fokus la fokus, mas nia iha ne'e. Nia hatoman an, nia atu hatoman an ona, nia atu treina nia an hodi mai iha Na'i Maromak nia uma. Atu fokus Na'i Maromak maka sei halo nia fokus loron ida. Se la'ós agora, sei Maromak sei halo nia iha momentu balu. Amen, irmaun doben sira. Mai beibeik iha kultu. Dala ruma ita mai ho motivu ne'ebé ke la loos. Mai tanba pastór mak obriga hela de'it ita be mai. Mai be tanba dadeer-saan, por ezemplu, orasaun dadeer-saan. Ai, Meli iha ne'ebá, mosu iha ne'ebá, ha'u la bá ne'e, ha'u merasa tersaingin, merasa lakon. Ha'u tenke di'ak liu nia. Ya, dala ruma mós hanesan ne'e mai, ita mai dala ruma ho motivu ne'ebé ke la hanesan. Balu mai tanba doben. Loos ka lae? Balu mai tanba katuas-oan obriga nia tenke mai. Balu mai tanba ferik-oan obriga nia tenke mai. La buat ida, mezmu hanesan ne'e ita bele mai nafatin. Tanba ita-nia kaben ka ita-nia maluk sei la halo servisu iha laran. Mas Maromak maka sei halo servisu iha ó-nia laran. Ita-nia parte, ema kristaun, maka haruka, mai, mai, mai iha Na'i Maromak nia uma. Balu motivu mai oin seluk, balu mai tanba hanesan ha'u dehan ohin, mai tanba doben. La buat ida, bele mai. Maromak maka sei mai, hodi ajuda ita, hodi nune'e ita bele hetan edifikasaun husi Na'i Maromak, iha Na'i Maromak. Nune'e ita labele lakon ita-nia tempu pertemuan-pertemuan ibadah. Irmaun doben sira hotu, balu mai mezmu hanesan dukur hela. Ha'u dala ruma mas ha'u dadeer-saan mai, ha'u hatene maluk balu la kostume, la iha kostume atu mai halo hakne'ak orasaun. Balu hakne'ak kona-ba para ha'u hanesan ha'u-nia hasan ne'e kona kadeira ha'u toba uitoan lai iha tempu orasaun. Balu hanesan ne'e. Ita haree husi saida? Haree husi bainhira depois orasaun remata, oin sei iha liman-fatin, oin sei ladún nabilan. Mas ha'u hakarak dehan, mezmu hanesan ne'e, treina ita-nia an, mai nafatin. Tanba Maromak, mezmu ó ladún fokus, mas Maromak halo daudaun nia servisu iha ó. Ó la hatene Maromak nia servisu, ó halo ó-nia parte, Maromak sei halo daudaun, halo ho subar, nune'e loron ida ó sei sai ema ida ne'ebé ke luar biasa. Aleluia. Irmaun doben sira, amen? Keta sente hanesan, ei, maun Rio, ko'alia Maromak nia fó todan demais bele foti liman. Se la foti entaun di'ak. Ita lanjut. Iha ema balu mai hanesan ne'e. Ita haree ha'u hanesan empresta pastór Elinai nia liafuan iha kinta liubá. Iha ema ne'ebé ke hela dook, sira gasta sira-nia tempu hakur mota, ho tempu ne'ebé ke naruk, mas nia to'o iha ne'e. Tanba ha'u hatene katak la'ós mai, nia mai de'it, mas nia iha objetivu, nia hakarak menyenangkan Maromak, nia hakarak Maromak hadi'a nia família, nia hakarak Maromak tau matan nia vida espirituál. Ita ne'ebé besik, ita toba. Besik maksudnya, besik iha Delta, loos iha ne'e. Iha Delta ne'ebá, iha Tasitolu, besik, iha Bebonuk, ita besik ita la mai. Ha'u la ko'alia iha ne'e ya, ha'u ko'alia ema ne'ebé besik iha ne'ebá. Iha ema balu dook tebetebes, sira mai. Balu dook liu, ei pastór, ami hakarak bá maibé transporte. Bekora ne'e, ne'e balu iha kerinduan hanesan ne'e, mas dihalangin oleh ida-ne'e. Mas ita ne'ebé besik favór de'it, keta haluha pertemuan-pertemuan ibadah. Itu penting sekali. Amin. Tanba saida ita tenke treina ita-nia an, irmaun doben sira? Tanba saida? Tanba ita hanoin katak ita super wow ona. Ita hanoin katak ita maka'as ona. Ita ema fraku, irmaun doben sira. Ita tenke treina ita-nia an. Pertama Timotius pasal 4 ayat 8. Tanba ita-nia isin ne'e iha limitasaun. Maibé bainhira ita treina ita-nia an ou isin ida-ne'e hodi tuir kultu sira vantajen buat hotu iha vantajen. Tanba iha saida? Iha promesas furak ba ita-nia isin rasik no mós ba ita-nia moris rohan-laek. Bahasa Indonesia dehan katak ne'e, ha'u la hakerek bahasa Indonesia. Maibé ita bele haree iha ne'ebá, tanba treinu ita-nia isin ne'e fó benefísiu. Amin? Fó benefísiu uitoan, maibé moris tuir Maromak sei fó benefísiu iha buat hotu. Treina ita-nia an ida-ne'e fó benefísiu uitoan mai ita. Mas bainhira ita halo ida-ne'e tuir Maromak, iha benefísiu boot tebetebes. Iha ne'ebá, iha promesas. Amin? Iha ne'ebá dehan hanesan ne'e. Tanba treinu ne'e iha promesas ba moris agora, no mós moris rohan-laek ne'ebé ke sei mai. Se ita la treinu agora, oinsá ita bele aguenta loron ne'ebé ke mai? Tanba loron ne'ebé ke mai la'ós loron ida ne'ebé ke santai slow. Loron ne'ebé ke mai, loron ne'ebé ke todan. Bainhira ó la treinu ó-nia an agora, ó sei araska iha tempu ne'ebé ke mai. Tan ne'e ita tenke treina ita-nia an. Amin, irmaun doben sira? Dehan ita-nia kolega, treina. Amin. Se ita bá dinas, ita bá servisu, irmaun doben sira. Se ita bá servisu, ita bá dinas, ho ita hatais ne'ebé kapás, furak, para ita hetan ita-nia gravasaun husi ita-nia guru, ita-nia mestre, ita-nia patraun, para ita-nia futuru di'ak. Ema bá eskola para nia futuru di'ak, loos ka lae? Ema bá servisu, bá dinas para nia harii nia futuru, loos ka lae? Ne'e la sala, loos. Mas treina ó-nia an iha Na'i Maromak, ida-ne'e la'ós de'it ba ó-nia futuru, mas ó-nia moris rohan-laek. Ne'e ó-nia moris rohan-laek. Tenke presiza treina husi agora. Se ita fó yang terbaik ba ita-nia patraun, ita-nia líder, ka ita-nia mestre iha eskola, entaun ita tenke fó yang terbaik ba Na'i Maromak. Nune'e ita-nia futuru sei iha, Maromak nia liafuan dehan, ó-nia esperansa sei la lakon, ó-nia futuru sei iha, la'ós futuru de'it. Mas ko'alia kona-ba moris rohan-laek, hamutuk ho Aman iha lalehan, ida-ne'e garante ona bainhira ema iha mundu nia treina nia an, nia moris tuir Na'i Maromak. Bá dinas, iha sorumutu sira. Amen, irmaun doben sira hotu. Irmaun doben sira, iha balu mai tanba, ai, ha'u la bá tanba ha'u-nia servisu. Ha'u labele husik hela ha'u-nia servisu iha ne'ebá. Dala ruma nia tuur iha ne'e, nia hanoin hela de'it nia servisu iha ne'ebá. Ha'u tenke sai, ha'u bá tanba iha langganan mai ona. Ha'u tenke sai, ha'u bá tanba ha'u-nia patraun ezije ha'u tenke to'o iha ne'ebá. Dala ruma ita tuur iha ne'e, ita hanoin ita-nia servisu iha ne'ebá. Maromak nia liafuan, Jesus dehan katak, "Di mana hartamu berada," halo? "Karena di mana hartamu berada, di situ juga hatimu berada." Mezmu ita tun, ita lori ita-nia fuan ida-ne'e, mas se ó hanoin ó-nia rikusoin iha ne'ebá. Ei, ohin ne'e ha'u-nia karreta odamatan taka ona ka seidauk? Orsida ema bá loke karik. Por ezemplu, dala ruma haluha, nia hanoin, nia fuan laran, bagaimana dengan harta saya di sana? Nia fuan, nia tuur, nia lori nia fuan iha ne'e, mas nia fuan ne'e semo ba iha ne'ebá. Labele hanesan ne'e, irmaun doben sira. Ha'u hanoin hetan irmaun, ha'u labele temi nia naran, la'ós iha fatin ida-ne'e. Nia moris iha susar nia laran. Loron-loron nia mai hodi husu pedidu orasaun, husu servisu, servisu, servisu. Nia empresta ba mai hodi aguenta nia família uma laran. Mai iha ne'e tujuan para halo orasaun husu Maromak fó servisu. Nia janji, nazar, nazar ne'e dengan janji yang harus ditepati. Katak, "Maromak, bainhira ha'u hetan servisu, ha'u hakarak fó yang terbaik ba Ita-Boot." Irmaun doben sira, mas depois nia hetan servisu, domingu nia la mai ona. Tanba nia patraun fó nia domingu tenke servisu. Dia tidak berkuasa. Nia la iha forsa hodi rejeita. Tanba nia fó tiha ona nia an ba servisu, la fó importante ba Maromak, sehingga nia lakon ninia masa depan iha ninia servisu, mas moris rohan-laek lae. Tan ne'e, se ita iha situasaun hanesan ne'e, mai ita bertobat. Hodi nune'e ita hadi'a fila fali ita-nia relasionamentu mai iha Na'i Maromak. Amen. Irmaun doben sira ne'ebé maka ha'u hadomi, ha'u hakat liu, se lae ha'u tuir buat ne'ebé ha'u prepara, orsida oras ida rua hanesan ne'e. Di'ak liu ita labele troka ho buat seluk. Ita tenke bá de'it, fokus de'it ba Na'i Maromak. Ita dixiplina iha ita-nia moris loron ba loron. Ha'u hakarak dehan, ita dixiplina ne'e susar ka la susar? Susar loos. Mas ita tenke mantein hodi tuir dixiplina, dixiplina sira-ne'e hotu. Tanba dixiplina sira-ne'e hotu bainhira ita tuir ho di'ak, ne'e sei lori rezultadu ne'ebé ke di'ak mai iha ita. Kada oras ba oras ita tenke mai iha Na'i Maromak hodi hahi'i, la'ós mai iha ne'e de'it. Se iha ita-nia servisu fatin mós ita bele hahi'i Na'i Maromak, ita-nia fuan konektada ho Na'i Maromak, nune'e iha sorumutu-sorumutu importante, rutina ita tenke kebiasaan ida ita tenke mai nafatin. Amen, irmaun doben sira? Sente todan liu, dehan amen. Maksud saya, se ita sente todan lakohi mai, ita lalika hatán amen ida. Maibé la buat ida, se ita sente todan katak, "Ai, ha'u bá kultu ne'e ha'u sente todan." Irmaun doben sira, mai ita hatoman ita-nia an, treina ita-nia an, mai iha kultu loron ba loron. Irmaun doben sira, bainhira ita mai hasoru malu ho ita-nia kolega iha ne'e, ita mai ho ita-nia problema, ita-nia kolega nakonu ho Na'i Maromak nia grasa, nia sei bele halo orasaun tulun ba ita. Irmaun doben sira, imi haree bara api ka ahi klak? Imi pernah haree? Karik imi pernah bá iha ema tunu sate? Pernah? Ema tunu sate ne'e sira tau iha tunu sate profisionál. Nia tau iha buat ida iha laran, ne'ebá ne'e nakonu ho ahi klak. Ita imajina foti ahi klak ida sees husi ahi klak seluk, tau iha ne'ebá, nia bele lakan ka lae? Lakan. Lakan. Maibé lakan la kleur ida. Iha momentu balu, nia sei mate. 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 Maibé kuandu tau hamutuk ho ninia kolega sira seluk, saida mak akontese? Ninia kolega sira seluk fó lakan ba nia. Fó lakan ba nia. Fó lakan ba nia. Tan ne'e bainhira lakan ho di'ak, rezultadu maka ita fó kompara ho sate, sate bele sai tasak ho di'ak. Ema, ita tenke bá iha Na'i Maromak. Ha'u bele, deskulpa, ha'u bele halo kompara, analojia ida. Ema maka Na'i Maromak. Se ita lakohi besik ho Na'i Maromak, la hamutuk ho ita-nia maluk kristaun, ita sei fraku, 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 bahkan to'o mate. Maibé di'ak liu ita besik ho Na'i Maromak, besik ho ita-nia maluk krente kristaun sira. Nune'e ita mai ho ita-nia frakeza tomak, ita-nia Maromak sei fó ita lakan, ita-nia maluk sei suporta ita ho buat ne'ebé ke nia iha. Grasa ne'ebé ke nia iha, nia sei korajen ita, nia sei halo orasaun mai iha ita. Amen, irmaun doben sira? Iha ne'e pernah ka lae ema ne'ebé fraku husu orasaun ba ninia líder ka ninia kolega, nia líder, nia kolega ne'e dehan ha'u lakohi ida? Pernah ka lae? Laiha. Pasti kultu remata, ema balu mai hasoru, "Pastór, pastór, ha'u iha ne'e hanesan ne'e." Pastór nolak, tolak, abandona. Laiha. Pasti halo orasaun. Dala ruma halo orasaun mai direta, ba halo orasaun online, telefone de'it, mas ema presiza hodi besik, hodi iha konekta ho Na'i Maromak, ho Na'i Maromak nia atan, ho krente sira, para ita lakan fila fali. Irmaun doben sira, Maromak hadomi ema ne'ebé buka iha nia. Maromak hadomi ema ne'ebé ke buka iha Na'i Maromak. Karena mata Tuhan menjelajah seluruh bumi. Ita bele haree iha 2 Tawarikh. Ha'u hakarak ita bele lee hamutuk lai. Imi sambil loke lian Tetun, ha'u hakarak lee ho lian bahasa Indonesia. Karena mata Tuhan menjelajah ke seluruh bumi untuk melimpahkan kekuatannya kepada mereka. Kepada mereka. Siapa mereka? Mereka yang sungguh-sungguh hati terhadap Dia, mencari Tuhan dengan sungguh-sungguh, mata Tuhan menjelajah ke seluruh dunia. Menjelajah hatene, nia haree iha fatin hotu-hotu hodi haree ema ne'ebé ke fuan loke ba Na'i Maromak. Dadeer-saan ne'e Maromak nia matan mós mai iha ita. Amen. Nia haree iha fatin hotu-hotu, iha fatin balu rame, iha fatin balu kultu, iha fatin balu hanesan moris arbiru, mas Maromak mós haree, oh, iha Kampung Merdeka aldeia Moris Foun, iha kristaun grupu ida buka Na'i Maromak ho sungguh-sungguh, Maromak nia matan iha ne'ebá. La'ós nia matan haree de'it, mas nia fó forsa. Na'i Maromak nia liafuan dehan katak, nia melimpahkan kekuatannya kepada mereka. Mereka siapa? Mereka yang mencari Tuhan dengan sungguh-sungguh. Sira ne'ebé ke buka Na'i Maromak ho tebes-tebes. Tanba Maromak nia matan ba iha mundu tomak, no fó nia forsa ba ema sira ne'ebé ke iha fuan ne'ebé buka iha Na'i Maromak. Tan ne'e, irmaun doben sira, ita mai la saugati. Ita mai, ita treina ita-nia an mai, la saugati, Maromak iha hodi bele fó ninia forsa, ninia domin mai iha ita. Ita-nia Maromak luar biasa, amen. Basa liman ba ita-nia Maromak. Haleluya. Tan ne'e, irmaun doben sira, labele hasees ita-nia an husi Na'i. Hakbesik, konekta ita-nia an ho Na'i Maromak. Tanba saida? Irmaun doben sira, tanba tempu ne'e tempu ne'ebé ikus ona. Tempu ida-ne'e la naruk ona. Iha Efesus pasal 5 ayat 16, tanba tempu ida-ne'e tempu ne'ebé komesa sai aat ona. Karena waktu ini adalah waktu yang jahat. Tidak ada lagi ke depan waktu yang baik. Ba oin tan sei la iha tan situasaun ne'ebé ke di'ak, kapás. Sei mosu buat oin-oin ne'ebé ke la di'ak mai iha ita. Maibé, ema ne'ebé ke bertahan iha Na'i Maromak, ema ne'ebé ke aguenta iha Na'i Maromak, Maromak sei nafatin fó nia forsa. Hanesan iha Tawarikh ohin dehan, kedua Tawarikh ohin dehan, Maromak sei fó forsa ema ne'ebé ke buka nia ho sungguh-sungguh. Tan ne'e, iha tempu-tempu ikus, la'ós tempu ne'ebé ke di'ak, tempu ne'ebé ke la di'ak ba ita. Ita haree memang mundu globalizasaun agora, kazu-kazu mundiál agora mosu barabarak. Halo ema pániku, halo ema ta'uk. Mas ha'u hakarak dehan ba irmaun kristaun sira hotu: labele pániku, labele ta'uk. Iha nafatin ho ita-nia Na'i. Nia sei fó ita forsa foun, hanesan manu makikit. Nia halo ita sei la kolen, tanba nia forsa iha ita. Nia domin iha ita. Amen, irmaun doben sira. Tan ne'e, badinas mai iha Na'i Maromak nia uma. Lori ita-nia kaben, lori ita-nia oan, lori ita-nia família tomak mai iha Na'i Maromak nia uma. Ouvintes, maluk sira, deskulpa. Hatoman ita-nia an, treina ita-nia an ba iha Na'i Maromak nia uma. Ha'u hakarak repete ida-ne'e tanba ne'e importante tebetebes. Ne'e tempu ikus ona. Treina ita-nia an ne'e importante. Irmaun doben sira, ha'u konta istória uitoan, ya. Kultu kinta ida-ne'e, la'ós iha ne'e de'it, iha igreja balu, igreja uluk ha'u mai sira-ne'ebá. Kultu kinta iha tiha ona. Kultu kinta ne'e dezde ami sei ki'ikoan hanesan Misael sira-ne'e, Ezra sira-ne'e, ami bá. Ha'u, ha'u-nia irmaun ida naran Obadias, nia la iha ne'e. Ami na'in-rua sempre badinas bá, bá maibé halo kacau iha ne'ebá. Tuur iha amplifier, ou seja, pastór ko'alia hela, ami hamate. Para ema hotu-hotu haree. Ami hakarak buka perhatian. Ne'e bá ho motivu ne'ebé ke sala, mas ami hakarak treina ami-nia an bá. Treina ami-nia an bá. Irmaun doben sira, dala ruma to'o iha ne'ebá, ami labarik. Toba, orasaun hakne'ak. Pertama, foin hakne'ak, bis, bis, bis. Orasaun bis, bis malu, mas ne'e la jelas ida. Mas ami hatoman ami-nia an hodi hakne'ak. Orasaun to'o klaran, dukur ona, toba ona. Bainhira ema amen ona, ema kanta ona, ami sei toba hela. Ami-nia inan-aman maka mai foti ami. Tanba ami sei ki'ikoan. Maibé, ha'u hakarak haree husi buat ne'ebé ki'ikoan ne'ebé ami sei ki'ikoan ami halo. No nia rezultadu mai agora. Deskulpa, mas irmaun doben sira, ha'u falta kultu kinta só ha'u sibuk demais, la iha Dili, iha fatin seluk karik, ha'u la iha. Mas se iha Dili, se ha'u falta kultu kinta ida, ha'u sente hanesan buat ida ne'ebé ke lakon. Entaun ita sente tenke lakon bainhira ita la mai, loos ka lae? Ita labele hatoman ita-nia an, ha'u la bá mós di'ak hela sá, ha'u enjoy hela sá. Ita tenke sente lakon bainhira ita la mai. Bainhira ita mai, ita tenke sai ema ne'ebé ke manán-dór. Irmaun doben sira, lori ita-nia família, mai ita hotu hamriik. Lori ita-nia família, ha'u husu tokadór sira bele mai. Lori ita-nia família mai hakbesik Na'i Maromak. Labele ita-nia família bá fatin ida, ita bá fatin ida. Loos ka lae? Ita maka mai badinas iha Na'i Maromak, ita maka halo koneksaun di'ak ho Na'i Maromak, to'o loron moruk ne'e mai, loron susar ne'e mai, ita bá mesak, ita-nia família bá fatin seluk. La iha família ne'ebé hakarak hanesan ne'e, loos ka lae? Kaben-na'in sira. Imi lakohi haree imi-nia kaben-feto bá iha fatin di'ak, imi bá iha fatin ne'ebé ke la di'ak. Imi mós halakohi imi-nia kaben-mane bá iha fatin ne'ebé ke susar, imi bá fatin ne'ebé ke rohan-laek. Pasti imi hadomi malu, imi hakarak bá fatin ida, bá fatin ida ne'ebé ke hanesan. Maka iha Na'i Maromak. Irmaun doben sira, mai ita loke Bíblia, iha Yosua. Yosua pasal 24 ayat 15. Ne'e Maromak nia liafuan ida ne'ebé sempre ita rona beibeik, ita rona beibeik, ita rona beibeik. Mas ha'u hakarak dehan dala ida tan. Maromak nia liafuan ne'e korajen ba kaben-na'in sira, korajen ba família sira. Hodi lori ita-nia família mai iha Na'i Maromak. Mai ita lee hamutuk ho lian Indonézia. Se imi-nia Indonesia, lee hamutuk ho ha'u. Tetapi jika kamu anggap tidak baik untuk beribadah kepada Tuhan, pilihlah pada hari ini kepada siapa kamu akan beribadah. Allah yang kepadanya nenek moyangmu beribadah di sebelah sungai Efrat, atau Allah orang Amori yang di negerinya kamu diami ini. Tetapi aku dan seisi rumahku akan beribadah kepada Tuhan. Sama-sama ita ko'alia, tetapi aku. Satu, dua, tiga. Tetapi aku dan seisi rumahku, kami akan beribadah kepada Tuhan. Kaer ita-nia kolega, ita-nia kolega iha sorin nia liman, ita-nia kaben. Dehan, maibé ha'u ho ha'u-nia família sei serví ba Na'i. Se imi serví ba Na'i hamutuk, imi la bá ketak-ketak iha fatin seluk-seluk. Imi sei bá hamutuk fatin ida ne'ebé ke Maromak determina ona, fatin lalehan moris rohan-laek, irmaun doben sira. Aleluia. Mai taka ita-nia matan. Halo orasaun iha ita-nia fuan laran. Se ita sente durante ne'e ita hanesan la'o ketak-ketak ho ita-nia família, ita mai mesak, ka ita sente hanesan ita durante ne'e la iha badinas, iha espíritu baruk iha ita, ita halo orasaun, husu Na'i Maromak fó ita forsa. Halo orasaun pribadi. Loke ita-nia ibun, irmaun doben sira, hodi husu Na'i Maromak. Se ita ne'ebé ke beibeik mai hodi buka Na'i Maromak, husu Na'i Maromak hodi aumenta liután ita-nia semangat hodi mai buka Na'i Maromak. Se durante ida-ne'e ita sente katak ita atu manas mós la manas, malirin mós la malirin, suam-suam kuku, husu Na'i Maromak, nune'e ita tenke sai manas liután. Aleluia, Na'i Maromak. Obrigadu, Na'i Maromak, ba Ita-Boot nia liafuan. Atan ha'u la iha matenek hodi ko'alia kle'an, mas Ita-Boot nia Espíritu sei ko'alia kle'an liu. Husi Ita-Boot nia povu sira husi banku kotuk oin. Bainhira sira sai, Ita-Boot nia liafuan ne'e sei nafatin duni tuir sira. Sei nafatin iha sira, iha sira-nia uma laran, iha sira-nia servisu fatin, bahkan to'o sira-nia eskola. Iha fatin ne'ebé maka sira iha, Na'i Maromak, Ita-Boot nia liafuan kontinua. Kontinua hodi bisi-bisi iha sira-nia tilun. Katak treina an hodi buka Na'i Maromak. Treina an hodi mai iha sorumutu, sorumutu importante sira. Na'i Maromak, iha fatin aas. Ita-Boot nia povu sira iha barak ne'ebé ke fuan nakloke ba Ita-Boot. Husu Ita-Boot nia tulun. Sira ne'ebé ke fraku, ami ne'ebé ke fraku, husu Ita-Boot nia ajuda hodi ami bele hatoman an iha pertemuan-pertemuan sira-ne'e, Na'i Maromak. Hodi Na'i Jesus Kristus nia naran.